Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби! Гьале нилъер иргадулаб авар мацӀалъул дарс байбихьана. Жакъасеб дарсида нилъеца бицине буго нилъерго каламалъул хӀакъалъулъ. Лъица бугониги абураб, ялъуни хъвараб калам нилъее ккола чияр каламлъун. Чияр калам букӀине бегьула битӀараб ва хъвалсараб. Жакъасеб дарсида нилъеца бицина битӀараб каламалъул хӀакъалъулъ. Хъвай нужеца жакъасеб къо-моцӀ ва нилъерго тема: битӀараб каламгун предложениял. Щиб жоха кколеб битӀараб калам? Щибго хисизабичӀого, нилъеда рагӀухъе бицунеб лъилниги каламалда битӀараб калам абула. БитӀараб каламалъулъ рукӀине бегьула цо ялъуни цӀикӀкӀун предложениял. БитӀараб калам гӀуцӀун букӀуна авторасул рагӀабаздасан ва жибго битӀараб каламалдасан. Авторасул рагӀаби нилъеца А хӀарпалдалъун рихьизе гьарула, битӀараб калам Б хӀарпалдалъун баян гьабула. БитӀараб каламалъулъ лъалхъул ишараби лъолеб къагӀидаби чанго батӀиял руго. БитӀараб калам кидаго хъвала кавычкабазда жаниб ва кӀудияб хӀарпалъ. Масала, ПатӀиматица абуна: «Дуца хӀалхьи гьабе, эбел, цӀарагӀ дица чурила». Гьаниб ПатӀиматица абуна, гьел ккола авторасул рагӀаби. Хадуб кавычкабазда жаниб ва кӀудияб хӀарпалъ бачӀунеб буго нилъер битӀараб калам: «Дуца хӀалхьи гьабе, эбел, цӀарагӀ дица чурила». КӀваркье, лъимал, авторасул рагӀаби хъван хадуб нилъеца кӀитӀанкӀ лъола, хадуб рагьун кавычкабигун кӀудияб хӀарпалъ хъвазе байбихьула битӀараб калам. БитӀараб калам авторасул рагӀабазда цебе, хадуб ва гьоркьобе ккун букӀинеги бегьула. Масала, мугӀалимас абуна: «Дуца гьеб тӀадкъай тӀубай». Гьаниб авторасул рагӀаби церехун ккун руго, гьелда хадуб нилъеца лъолеб буго кӀитӀанкӀ ва хадуб кӀудияб хӀарпалъ кавычкабазда жаниб нилъеца хъвалеб буго битӀараб калам. Схемаялда рекъон. «Дица тӀубала гьеб тӀадкъай», — ан абуна МухӀаммадица. Гьаниб цебе бачӀунеб буго нилъер битӀараб калам, кавычкабазда жаниб ва кӀудияб хӀарпалъ. Кавычкаби къан хадуб нилъеца лъола запятая, хадуб лъола гьоркьоб тире ва байбихьула авторасул рагӀаби, ан абуна МухӀаммадица. РакӀалда чӀезабе, лъимал, частица ан, ян нилъеца тиреги лъун хъвазе ккола битӀараб каламалъулъ. Лъабабилеб. Дуца гьеб хабар те, гьеб ккола нилъер битӀараб калам. Гьеб лъугӀун хадуб нилъеца лъолеб буго запятая, лъолеб буго тире ва хадур хъвалел руго нилъер авторасул рагӀаби, ян абуна ПатӀиматица. Гьелдаса хадуб тӀанкӀги лъун, лъун тирегун кӀудияб хӀарпалъ байбихьулеб буго нилъеца битӀараб калам, нижеда кинабго бичӀчӀана. Гьаниб битӀараб калам нилъер кӀиго предложениялдаса гӀуцӀун буго. Гьединлъидал нилъеца ПатӀиматица абураб бакӀалда лъола тӀанкӀ ва хадусеб битӀараб калам байбихьулеб буго кӀудияб хӀарпалдасан. Амма кӀваркьун балагье, гьеб кинабго нилъер буго кавычкабазда жаниб. Ай авторасул рагӀабиги гьоркьор риккараб мехалъ, гьелги нилъер кавычкабазда жанире унел руго. БитӀараб каламлъун хабарияб предложение ккун, гьелда хадур авторасул рагӀаби рачӀунел ругони, битӀараб калам лъугӀараб бакӀалда запятаяги тиреги лъола. АхӀул ва гьикъул предложениял ругони, суалияб ва ахӀул ишараби лъола. Масала, «Гьеб иш дица къабул гьабуна», — ян абуна ГӀалица. Гьаниб бачӀунеб буго нилъер хабарияб предложение битӀараб каламлъун бугеб, гьединлъидал лъолеб буго хадуб запятая, тире ва байбихьулеб буго автор. «Гьеб иш дуца къабул гьабулищ?» — ян гьикъана ГӀалица. Гьаниб битӀараб каламлъун суалияб предложение ккун буго, гьединлъидал суалияб ишара лъола ахиралда, хадуб, кавычкабиги къан, тиреги лъун хъвала авторасул рагӀаби. «Гьеб иш дуца къабул гьабе!» — ян ахӀана ГӀалица. Гьаниб «Гьеб иш дуца къабул гьабе» ккола ахӀул предложение. Ай битӀараб каламлъун ахӀул предложение ккун буго. Гьединлъидал предложениялъул ахиралда нилъеца лъуна ахӀул ишара, кавычкаби къана ва хадуб тиреги лъун хъвана авторасул рагӀаби. КӀочонге, ахӀул ва суалияб ишараби кавычкабазда жанир лъезе ккола, запятая кавычкабазда хадуб лъола. Гьанже нилъеца бицаралъул хӀасилалда нужеца тӀубай, лъимал, хӀалтӀи. Кколелъур лъалхъул ишарабиги лъун, гьаб хӀалтӀи нужеца хъвазе ккола. Гьебги буго нужер тӀехьалда бугеб 168 абилеб хӀалтӀи. Гьанир кьун руго битӀараб каламгун ругел предложение. Нужеца кколеб бакӀалда кавычкабиги рагьун, кколеб бакӀалда запятая лъун, тире лъун, гьел предложениял хъвазе ккола. Нужеда гьаб дарс бичӀчӀун батани, гьеб хӀалтӀи нужее захӀмалъиларин ккола. Гьалдалъун дарс лъугӀана, лъимал. Къо-мех лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.